Gaymei lou thuan. Sei tuang khammei timik ta nau ni ni me ngai kai gay me za the. Ngai gay dai. Ngai gay. Kau tu zau khou ta ngai gay dai. Hei thu nuh the. Bam gaymei za de. Lau khwan ta mimik kanui na mei khang rak ni rak mak, zep ni zep ra mak, pharak sarak a tak gut tiki nangniw khwan chu dana rak phik phik ma kumna ai dungc a bam tuang e. Seiluan hei peyna kha mbumei tuang suaihiam laa tawmei tei kumna amik kahak rui, anuh kuan kahak rui chuna Ravguangc ta alungning khou thuanc kuna khatni neihloumei mikdui hei kaina dungc a bammei tuang e. Kaganv gay sina ai kalumna machutna huayneyna bammei tuang e. Kadai swna aniu rui na Ravguangc ta kalummei ganv khou Ravguangc rui na gaymei lat, nruangc lat hei tiilou e. Mi khou rui na akai na nunc hei ni nruangc lat khou rui na lu hei kathan kathan hi pana Ravguangc ta thuanmei ganv khou swan bammei ti tu gay ni ni twmei tuang madanhmei machutmei tei charynna sei tuang khum ngai khou guang tanglou bam the. Aniu ta zaylouna worship team rui na zaylouna bammei guay na tei Khrista zaeng khou rui na kaganv maeng thuanc ku e. Kaganv gay si thang hei kummei tuang khum ngai dai khou ai apammei, meicmiwmei, meicphuanmei, zaatc baih, kandih baih hang rui na phungc guang ni e. Tiki ai kakhan e. Kaniw ti hei khou phungc guanglou e ti tu, ui hang rui na guang, syan ting a ryanrana guang lana guang tang rau tu kha kaina nunc na karamei nung lam lu hei swan ta liana tu kha a tu dimei ta thay hen se. Zauc pian zauc lia lang bam ta khak guang a. Swn twn thaymei tuang ni ram sw zin sw za kap ti peimei na ning nimei tei kakhan ruaklouna ai kau mak tuang e. Sei thu zauc kauna pakhu aramei nrungmei na nunc, chabuan nunc tuang lam lu ni pazauc u. Lungning daina kau ta nuh thei kau tho. Thuanc ku e, thuanc ku e. Praise team nunc guay tei zaatc baihmei lat khou rui ramh ge. Ni tuang pui lat khou rui na thuanc lana kasum lana swan chuina swan bammei tei thuanc ku e. Kaniw tuang lu guan kaniw se international level tang tuang di the. Rey khou lu, aramei lu suang khou tu ta lu zam tu mei rana pa bam international level khou tang swan bammei hei charynmei tuang di the. Thuanc ku pi hei kumna mi khang sung se gay ran ranmei khou ta gut tho twmei hei hei kumna hu khou sa khatmei timik swna program activities ni gayna nai e. Hei kumna aniu Ravguangc tuang lat hei mata khanna sini aniu kadaw cham khang swlou kho. Nangniw Ravguangc tuang lat nking khang cham dan tha, nking ni dai gay the. Ta aniu tuang Ravguangc tuang lat hei nking makmei hu khou aniu rui na sa ra bammei tuang ningtow tan nimei tuang lat tei na thu sa zau kho. Aniu hei Ravguangc tuang, Ravguangc nac nunc e. Aniu hei Ravguangc tuang kaipat re. Suaihiam kiu e twmei hei aniu sa cham nuh puni dai. One, two, three. Aniu hei Ravguangc nac e. Aniu hei Ravguangc tuang kaipat re. Suaihiam ling e. Ai tu kaeng sam khou tuang kai hymdaihmei sw kan di tho. Asei hei, I will pour out my spirit on all people. Joel kanei tuang, suina tasat khou rui na tamruhna kanei khou hyloumei tei, aniu mata khat zau khou, aniu alau nac nunc swmei kummei ta sabuan, aniu Ravguangc nac nunc guayna khang hei Ravguangc rui na suaihiam gayna tiilou tuang the. Aniu rui thay the, aniu hei Ravguangc nac nunc the, katuang kaipat gaymei e, khatni katuang suaihiam ling kiu the. Heikumhmei tuang suaihiam ling swmei nac nunc khang hei Ravguangc rui na latryan sw e. Kamei rui na katuang pumtan ningting ngam hei nangniw khou bun kailou puni the twmei tuang latryan hei sw the. Prophet Joel rui na tingkum phay tasatna tamruh hu thangc rui na kumna kau bammei tuang ding kasuak bammei lat the. Tau hei Joel rui na kau bammei tuang lat le, Peter rui na Acts khou sa dat bammei lat akhatna de. Peter rui na kau bammei lat akhatni khwan hei Joel rui na tingkum phay tasatna tamruh hu thangc kau bammei tei khui rui na sa parap twmei tuang lat de. Khat si kalai mak e. Kitu lakang khatna tu kalai e. Joel rui na sa e, asat makmei dak khou nang taw nang nac nunc guay Ravguangc tuang ngam, pumtan, latowna, kalat, kalu, sa ngammei puipu sw puni the tu the. Peter rui na tingkum phay tasatna tamruh tang tei mi tuang lat kahat hei sa dat na, sa dat re. Tiki thu lakang akhat kalaimei twmei thu, asat makhou twmei tei nkhampui ganv khou tu e. Twmei thu Joel rui na ding kasulou kanmei tuang lat tei guang tang the tw tuang the. Pentecost twmei tei aniu thay the ni. Pentecost nung rui rinmei tuang thiak khou kaziapmei nunc khou pumtan, ngam, katuang bumaeng hei nrau kailou tuang the. Pentecost nunc tang hei pumtan kathan, ngam kathan, ningting kathan latow lana, Peter rui na, kauna Joel rui na tingkum phay ta sanna tamruh hu thang, aniu khang ding kaswloumei twmei thu, asat mak khou, nang taw nang nac nunc rui na Ravguangc lat ding ngammei ngam nai puni the, prophecy swmei ngam nai puni the. Nangniw tuang sabun guay rui na ntaw howmei mang how thau puni the, guansw guan thau nunc rui na kaniw mang nganvmei ngam nai puni the twmei tei kaw pat tuang the. Mei ta guang tang the, taw thu kahaw the tu the. Pentecost nung tw rui na chapter kathan, era kathan, zuk kathan twmei thu nkhamhpui timik twmei thu zuk hei Pentecost nung tw rui na kahaw Nguay ntaw hei Pentecost nungc hei chakpui tei tingkum swna tu chingnai hian the. Tiki thu aniu rui thay nimei thu, nkhamhpui ganv, nkhamhpui zuk kiu, aniu lungc nga bam di the. Heikumhmei tei thu ntaw hei Joel rui na salou kanmei azuh hei guang tang bam tuang the. Aniu rui na thay e, Mousi rui na Jihudimei kaengmei tei Egypt kandih khou rui na Kanan kandih hei zayna nduangna ta bammei ganv khou, Ravguangc khou kamei sa khwan e, Hei Poubauhmei, arana rui thu ngam mak khe. Hei kangdai hei meic lian gay rui, meic lat si chu dam mak khe, arana rui ngam mak khe tu khou, Ravguangc rui na sa e, Ganv sw ganv thak, ganv rik chanei ta kapou tho. Kumna ai kaniw khou ngamv tiilou pun the twna, Ravguangc tuang bumaengh mi ganv sw ganv thak, ganv rik chanei khou tiilouna, Mousi tuang khoulouna, heikumna mi tuang chaeng luan ta ta kamei ta aniu ningtow e. How tei, pou Mousi ruina tau Joshua khou salou kan e, ganv rik chanei khou ngamv tiilouna atuang khou bammei kini gay e. Tiki thu, arui machun e, madan e, twmei tu, mi si sing sing alau thiam than tumei gaymei thay mak, ganv sw ganv thak thay mak, mei nunc guayna khou mi tuang ngamv hei tikeyloupui tha mu ni, twna kamei rui machunna kahaw bammei puat the. Mei tei guang tang the tw tuang the. Joel ruina madan bammei, ding kasuloumei, Mousi ruina kahawna machun bammei, hei guay ta Pentecost nungc hei guang tang tuang di the. Nkhamhpui ganv khou, kumna aniu hei nkhamhpui ganv khou lungc bam tuang di the. Tiilou bammei ngamv pumtan hei, aniu hei thu, Joel ruina kaw bam kumna, tau ram mak ge nui, nkhamhpui timik ta, hei ni, nkhamhpui ganv ram mak ge nui. Nkhamhpui ganv, Ravguangc guangmei ganv khou di tau ram mak ge, kummei tuang khwan bam na kakhan bam na e. Tukang khou rui aniu thu, nai bammei pumtan ti hei, thay mak tuang, lou taw mak tuang, piu taw mak tuang. Nsa khang tiilou bammei tuang suaihiam ngamv pumtan hei, parana kha kumna duiluang kumna zuan ta kuang. Asei hei, ai salou nimei tho. Ravguangc ruina latryan swlou kamei, nangniw tauna nunc khou, chabuan nunc khou, ganv sw ganv thak nunc khou, atuang ngamv pumtan tiilou puni the, twmei tei, guang tang nganv tau tau hei, nang khou, akhou, naina bam di the, twmei tei, kaluaina ai salou dat ni tuang the. Mi kumna mi tuang ngamv hei asei tuang festival tang ruina piu thaulou kho, tw tuang the. Sa kamei kumna reyliangmei khou, nang taw nang na nunc alau chabuan tau hei nangniw kummei nunc guayna khou, Ravguangc ruina ngamv twmei thu, prophecy sw ngammei tuang ngamv, Ravguangc tuang lat thei, ding ngammei ngamv, swan ngammei ngamv hei tiilou tuang the. Kadai swna, Ravguangc tuang gaychamv hei, kandih kun padeih khou kazinlik nuh khangmei tuang ngamv hei tiilou tuang e. Mbu layna nangniw khou tiiloumei ngamv hei, charynmei ram gay the. Nangniw tuang latsa, latlu khou ruina, maansei tuang ryanramei purit azuh guay tei, ti amanlou dat ngammei pumtan nangniw khou nai e. Guang khat ti hei katiu thauloumei tuang ngamv nai the. Zipri bammei tan syan thau datmei ngamv nai the. Tinei loulou ngammei ngamv hei nangniw khou nai tuang the. Ti katiu thauloumei ngamv hei rapguayna nangniw khou nai e. Rav ngamv pumtan thei, tiilou tuang the, nangniw alau thiam thay nunc khou, tw tuang the. Heikumna aniu ganv sw ganv thak, meic chai bung meic chai lu, meicpui meicpu meicpouc meicpey nunc rui ni, mi ta thaylou lana, zauclouna, alau nunc ta matena alau de ram thay makmei na de twna, aniu ruina zinzin zauza khang ram mak khe. Kaniw ruina sa patmei lat tei thaylou lana, makumh lana, tabui si cho twna aniu makumhmei tei, aniu khang peyna khang suaihiamlou tangmei sw e. Aniu alau nunc ta nzianna kadanna, chakhwang ni sw ni the. Kalam kiu thu kaniw hei kukmei nai, pey pat gaymei e, suaihiam the. Mei ru khou tei, Ravguangc tuang ngamv pumtan, charynmei tuang hei tiiloumei na nunc de. Aniu mikzauc khou alau nunc thiam that bam sini, Ravguangc tuang ngamv twmei ta prophecy sw ngammei, maansei tei tinei loulou ngammei, sum ngammei, katiu thaylou ngammei, maansei tuang panty ti kalailou ngammei ngamv hei, alau nunc khou tikeylou bam tuang the. Mei ta nangniw phu o, zauc o, louna suaihiamlou tawna lungc thau. Alau nunc nangniw ni asei thaylou o. Mei tuang charynmei tuang ngamv hei, akhang tiilou bam bu di ke, akhou nai the ke, twna asei rapiu thau khang ni sw tho. Pary kei nganvna nai e, example khang swna. Ai dilou nang, zingbangc kahak rui sa kan e. Ana, tingkum ruh, namei pu ruina, Kapu, pastor hati hei, sarinmei the khou ruina, latmei tei sunchumlou kamei tei, Apu le, nang pastor khat sw da tabui swna lat sa rey bam cho? Hei. Reverend azu, uzo azu ruina samei khang sung se, nrit tuang di the. Anaw ruina ata katiap ma, nsam ma, bammei sung se, nrit tuang di the. Anaw le na tingkum ruh ruina sa ra khou, amu zat ni tum kha apanti na ai sa hei the. Apu le, pastor khat swna tabui swna nang ning ning a sa bam cho? Khou kalaimei peyna kha phungc lou the na. Tingkum ruhmei na ra. Aniu church khou children moment twmei nai e. Alau nunc khou kalumlouna, pary dang kha rolouna, heikumna kaniw tuang class tam mak mak hu khou, pastor rui heikumna swloumei tuang mung kaganv khat nai. Mi khou tei aniu tuang church member thu de, ki, kakai hei guang katup ra makmei kai e. Kumna nai khat thu, rakai guang ku, taruh ruina guang ku the. Kanungpui hei ni alau nunc thei kumna ku the. Khoutei aruina, alau nunc le, ta tu kalummei ganv tang the, kalumlou khang niw ban, ra khat thu, sok thok tu ra khou, la khat na khat thay ni e pastor, twna alaupui tingkum tasat. Hei ki tabui cho, than thau tiki, hei kiu kalummei hei, kalumlou khou na nang sa katup e. Heikumna apui apu rui ni kalum o na ni kum sa ra the. Kalummei hei, aniu alau nunc na rui kalum nimei thau de cha. Hei, heikum khat lu, kalummei thu Ravguangc ta kasumei the. Meic guayna aniu puipu ni kan sw kan the, aniu Ravguangc ta kasu tan tan na kasu ni the. Kalummei thu meic guayna rui kalum ni de twna, kamei ki mang mang o. Ki apui kana pu kalum zam o. How ma o, kalummei ta khat se. Zip ai zip kai ni khou na, alu nang kalum how, nang tuang kalummei tuang buk ta pou how na thu than ra be, ata hun diu ki kanei o, khat kalum zam o, na sa pu the. Khoutei ai ruina daulou kanei, alu, nang ra how ti mak nga de, nang pui le nang pu ni kalum bam kan de, twna ai salou kamei tei, kanei kapu hu khou dungc bam the. Kanei zau hei hak, tau ngam na mak khe. Kanei lun ta how lana ai sa tuang e, alu nang ruina how mak bang khwan sini. Zaeng nei thumh nei padeih tang kapui kapu atuang office khou guang a, kanei dui kaina pary rana sakhi swlou e. Anei hei taanv tinna, anokpui sa bammei tan sumhmei the. Anei hei kalummei tuang sarup mak khe. Rau e twna sa khang si mak khe. Kalum mak khe, kalum mak ding the twna, kalau pa the. Ntin lang khou rui, heikummei ta taanv tinna ryanra na guang da ra khou thu, kalum nimei swn ni mak, kalum khang ni pumtan mak a, kalum thu kalum zam maning thei sum thei ki thu, anokpui tuang muang khou ruina, patmei tei, swlou ra khou thu, bui biu kumna, anei lungning khou, Ravguangc rui kasulou the. Anei ni, sa thu, tinmei azu ta gan lana, alau nunc le twna, aniu kakhut kalummei dam hei lou ta ni the twna dinglou the. Mi ta ngam khang kalumlou o pastor twna guang the na se. Hei ta thau rui chau na tirak panmei, thau rui chau na kati katiuloumei, kanokpui tingkum ta sanmei pui rui, pary gay nganv rui nai tei, alau nunc rui na aniu tuang panty kasiamhloumei, mik ti rui paloumei, ti katiu thauloumei, ti kaluan thauloumei, alau nunc rui na, azu lai tuang de. Neih khat hei, guang khat pu, meipu khat hei, zau zang tanna na, zangmei kiu karana zang a rey rey ta kan ta ni guay e. Zanglouna kakai khou tingzin ni tei ram kiu kau zai kau zau kapui ta kak e tei tu lai bung lai rung ta chui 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 tu, kalung pumc ma kau the, ram pu the tu a. Kalu tu kapu hei gut the, get lana khou kak the tu, kanow bang hei lang bang dup kai ti ti tu. Kapu guay ta lang bang hei, zai lang na kumna tang kiu dai sw rang bang, hu ra mang kut ra bang kai tu hi. Alamei mei tuang dup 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 ma kumna zibri ta rap mi nung ni na ram zo di hi. Ting mak. Katu katuang birthday hei kuang the. Kapu tu tun zian the. Kar tu, salu apu khang ni sailou na ram present kum ni si. Tini ai ke ram me, nau sian ni me, kum khana. Kasailu re gay the. Na khanung mami ru khang school ta khang khung gup liloumei tei, kakhung dagat mang rilou bam di. Tina, apu khang, kaipat swna tiilou khou. Na, kau na guang na mui the. Guang na sa kapu le, nang thay ni thay mu cho, sai nang puat mi timik the. Happy birthday. Kumna nang khang hei anei rui na tiiloumei tuang kaipat the. Kapu rui sa e. Tabui thumei sian tu, tabui hang ralou na thau rui ti badang nai khang thiki se me. Ata sanui bam rio. Twna kamei salou the. Ai, kum mak ge. Anei khou namei guay ti di the. Lam pa zau tha. Kapu hei. Zau rung na pun tau, zang ka, kakhuk ta si zau ma kanu e ti he. Nang bang mu de, de. Me ka ta, mi tuang khou tu kum ma ni. Pa mu ma kanei ti zau na khuk ka, ri parap khou tu, lam parap khou, mek zang ra. Khuk ha karang bam zang ra. Oi, kalung te pum thang kau, kadat panai tha ta san zau tho. Sw ta aru kaeng pana, hei ta, sw lak he. Kau tu kanu nai ra, hei kum. Karang ram gay. Hei karang ram ta tabui de na. Kasailu rui sa e. Hei tuang se khuk khou tei. Kathu, kathu, dui thu. Tim chut chut na kakan, kakan khou naimei the. Akai na anei mikdui the. Anei tu ra khat si me. Nang khang, Ravguangc rui charynmei tuang taanv talou pu khang. Ravguangc rui nang tanzian bulou pu khang. Kalaimei panty nai khang. Kandih khou, apu naina naina, mei kumna lungmei hei. Lou ni makhai apu ta tiilou o. Ti kaina, anei tuang ro suai, hei, mi tuang khuk lana khou. Kalumna, anei mikdui kailoumei tuang thu bang the hi hei. Nsa rap gay pau. Kapu chu rap tu khou ta kapu lungning hei. Nungc kai the. Nungc kai lana kamei hei na. Alu nei, guang o twna kamei hei. Kap lana. Kukloumei tuang la sa hei. Nai kan the. Sai khou rui ai gayranmei pu sw ni the. Gayranmei ganv sw ni the. Ai ni, gaymei chaeng kaeng khou kan thau ni the. Alu nei le, nang nei tuang ro suai. Kung kamei tuang kaipat khang ta thungc ku hei de. Kapanty kalaina lung kamei pu tuang pari khou tau e. Lawer khou the. Aniu tuang ravkai khou rui duh mak ge. Nzianmei nunc guay le. Ravguangc rui lang thiammei nunc khang pumtan tiilou tuang di the. Maansei panty tii kalailou ngammei ngamv nangniw khou nai e. Tii neihloumei, ryanra kaimei ta tii amanloumei ngamv nai e. Bumaengh tuang panty hei tii machuang loumei ngamv hei ni nangniw khou nai e. Prophecy, Ravguangc tuang latdip ngamv, suan ngammei tuang ngamv nai the. Sai hei, nang khou nai the twmei ta thayna, piu thau tho twmei hei salou ni e. Kumna, aniu, kandih khou hei, prophecy tu de tho, mpeyna kha ninglan the. Prophecy tu tu, kathiak baihna samei, kathiak kakhwan baihmei. Heikumhmei ta, aniu tuang prophecy tu guang punimei khang tarana kumna dinc kasuakloumei. Aniu tuang prophecy hei, keng, keng, keng e ta, aniu ni kakhat chui khang nai. Mi hei tabui si cho twmei. Ntaw hei prophecy tu ni tu, guan sw guan thay na, rui na kumna gaymei rui tu sw the. Lau na ni sw bam khung e ki thu. Guan sw guan thay na ra. Kaniw tuang lat hei ai kumna keng, harana sa kadai tamei tang keng, tu e thei. Mpinmei lat rana. Pingmei tinailoumei tuang. Kaniw tuang prophecy lat hei keng mei lung katuak tuang. Mi tei, tin ritlou tuang. Tinei lou pammei ta, tina chwn swlou. Ning tha tei nimei ta ti kar. Nang hei kum mak e ta, kum ri ta. Nang hei kum o. Nang kum hei ta, twmei tuang mei, mpinmei kamei, kaniw lungc bu, hei, kada tei. Guang rui na prophecy swna, alau nunc tiilou ngam, tiiloumei thu. Katiu thauloumei. Zayloumei. Tinei louloumei. Tiamanloumei. Gay tarana, gay tarana sw hiam. What prophecy ntaw sw bammei thu. Bammei e. Pingmei lat rana. Pingmei lat rana. Mi lung sw katuakmei sw kabiumei tuang lat rana. Hei kummei ta kum puni tei ta ga play. Aniu kakhat khang nai. Paimei nunc khang tei. Alam thiam thaymei nunc khang tei. Chabu nunc khang ni Ravguangc rui na ngam pum ta. Ndaw mang man ngammei tuang ngam hei. Nangniw chabu nunc guay na khou na nai rap puni tei, how rap puni the. Hei tuang pumtan ngam tei nangniw ni piu thau tho. Sei salou tuang e. Ntaw hei, alau chabu nunc rui na, kachang chang e, kaniw khou vision gaymei nai the. Tukumna aniu tuang cha mbu kunina, akai kakhunna tukumna mbu kunina, aniu zat hei tukumna kunina twmei, kaniw khou how dumei, phay dumei tuang ngam hei tiilou timei thu nai. Pui ganv ti nai, ntaw ram mak ge nai, tu kang khou rui na how dam khe, piu dam khe, suaihiam hei lou taw mak nga lungc mak gay tuang the. Khou vision tuang meeting nai the, church tuang vision tuang meeting nai the twna, kaima ganv sw ganv thau kapi pung kariu riumei, ganv sw ganv thau na nana the. Chabu nunc guay tu tu, alu, nangniw kai thaeng tamei swna ni, piang pa khou tu khang niw khou ri khou na sw tu tu khang zang khou tu, kichan hang diulou ra. Ngam phungmei nunc ta na ga vision tuang meeting khou dungc mak gay tuang. Heikumna hei tuang vision makmei nunc rui na sw padapmei tuang vision hou kumna ta kai rap ra se. Hui mak khe na. Mak khe nci kilometer khat para accident kai rap. Heikum twna church hei ni kumna mbu thang ngam mak, pa khun ni mbu thang ngam mak, zat hei ni kumna thaeng zin thaeng zon, mazi khana kumna nai bam gay tuang ni. Pumtan nai changmei nunc tu chaksang hang, khouringh rau khang, sw tan diulou khang tei mi ning tho. Alau nunc chabu nunc khou ni hei tuang ngam hei tiilou hei twmei tuang example hei kaganv nai tuang, kumna ravzing bam nuh de tiki tu, akhan na kha salou ni. Twmei tu anapui di chu liu hei. Pou chang se, se na, kalung gut hang a pou bam e. Mi hei, kumna, lung lairik pou bam chanui nang, lung gut hang na pou bam e. Eh, nang kahaw tu me, nangniw khang ram e, aniw chabu nunc, aniw rianmei nunc khang de. O, kiu, tu A kahaw tuang mak ge kiu tabui swna nang sa de na. Than de. charek di da na sa. A lung ra na khou ta. Hoi. Pastor kha swna ora puni mi ta nang runa. Tingkum suina pangu. Mi nana runa hiloumei tuang latrik e. Mi hei aniu kin nunc, sabun nunc runa kahaw ma. Thiak khou Ravguangc ta kalum worship swmei tuang thiak hei hiloumei latrik e. Aniu hu, aniu lat khou runa, sabun nunc lat khou hilou twna aniu tu bap tow gay, lou gay na, ai ha ge na, ai kumna zauc bam tuang e, na anapui rui sa pu the. Kum ra khou, e, gay, hei kum ta, ani kum bang lou gay, ani panu dai nang tuang latrik tei, nang school ta kamei thei hang. Feel free. Nang zauc ni ta bo ho, ki tu nang kahaw rap lak gay na dai, na sa pu the. Hei me, kalummei tuang latrik the tu e. Hei kiu, ai kiu tabui kummei tuang thiak swna nang kahaw tu mak ge na sa bam di na. Chak nung ni hu, kalung ning than de, sa kasina ning kaina sa tuang ramh mei ha. Chak nung ni hu chu gun ta, pastor nunc ho gaymei ho kapaeng hang gaymei na zaucmei ning la ni. Hi che. Kalummei gang kha puan tiu puan rai lam gaymei na sa ning e. Twmei pang rapy gu ni de twmei kummei kummei, ramh guayna du ni de twmei kummei. Hei kum e ta kapaeng kazaeng hang nang ni ho, Hawaii re tu kumna manim hei twmei tuang ta kumna gaymei na nai ning e. Ki hei hu hei latrik khou kum zauc ramh kha hei ho kapaeng hang gaymei ramh kha kalung hang gaymei latrik na, nang ho kahaw rap lak gay na de. Charynmei tuang ni. Hei tu hei latrik hei ahui the na zauc ni the. Zauc mak nuh mak ge na ai hei. Zauc ra di da, po ra di da, sa sa. Ai charynmei tuang visionary. Na hak kamei tuang powerful sw hak kamei tuang. Tingkum suina pangu, namei nau rui na. Puni na che. Hei kumna, mi nung tu rui thauna, ai hei, aniu tuang church meeting, kadai swna vision tuang, tabui tabui tuang, nai e te thu, alau sabun nunc guay ti hei, hei kumna, ai meeting khou pi kazauhna, kumna thauna. Kaniw ti hei importance. Kaniw khou ngam nai e, kaniw how du, thay du ni ngai akhang song, Ravguangc na ngam ti tei. Lou taw lana, sinsw bam tuang e, tw tuang e, nzianmei nunc guay le. Aniu ni, sabun nunc ti. Kai thang hang, khouringh khou na, taimei, khang diplou mak nga. Aniu ni, kaniw ti hei piu thaulou khou, Ravguangc rui tiiloumei ngam hei, tw tuang e. Sabun nunc rui na swmei tuang taanv hei. Covid ganv khou tei. Aniu hei kathiak kathiang tau hei New Hope Ministry tuang, Voice of Hope twna lakhwan chan dit, pi rap bammei tuang devotion. Kaniw tuang idea re. Aniu tuang sabun nunc rui na patmei ganv thiak thei tha. Radio khou aniu member guayna rui na radio hei FM 82.3 khou nimlou rap ta, arui devotion patmei tei nai puni the. Hei kumna kilometer, miles kanei tuang range khou anyone, aniu member rap si radio ta lot nuhmei tuang technology hei kaniw rui na kasiam pana na vision nai na kasiam lam den tau nganvna Covid lui si sen de bam tuang hei se. Hei kummei tuang ai hakmei tuang vision how du kummei thai tuang ma. Ai kummei ta aniu tuang deacon pang na kahan palak nimei tuang idea pang ta kaniw khou rui na pan nan tau hei sinsw bam tuang. Hei kumna tau New Hope rui na pa bammei Voice of Hope ta sabun nunc tuang idea re twmei ta ai kumna salou ni na re. Nzianmei nunc guay le, ro khou ta ta example peyna kha nai e ke tu, lwm tho, lou tho, piu thau tho twmei thu alam thiammei nunc hei ngam naimei nunc the. Alau nangniw rap thanmei mak ka tu, taru na aniu guan chu guan sa bammei ti bou nunc tum tei tum taanv tho, chakhwang swmei le kazauhna, nzianmei tei zauc lana, makumh lana, piu thau tho, suaihiam lou tau puni de. Sabun nunc ta ni piu thau tho tw tuang the. E, kathai bam ngaimei nunc tei nangniw kakhan mana, alau nung khang sabun aniu khang ha, tw bam khatni nu e. Nai de nangniw khang ne. Ravguangc rui tiilou bam de. Mi nunc kapouc kapey nunc khang ni Ravguangc rui na charynmei tuang mang, man ngammei tuang ngam twmei thu English lak khou rui na wisdom tw e ni. Aramei lak khou rui mak khe. Hei wisdom Latrik khou rui Paul rui na ningting loumei tarap mak ge. Nang rui na latrik ni wisdom twmei thu lou taw ngam mak ge. Latrik tuang ningting le wisdom tu bai tei wisdom tu Ravguangc khou na lung rey khou kumna latrik hei pou dat ngam mak nga, pou mak nga bam sini ningting thu charynna mbu kuna bam de. Kalam kiu thu Ravguangc rui na nangniw khang ni ngam, pumtan, twmei thu wisdom, kakhou rui guang rammei ningting tiilouna bam the. Mei tei thay lana, piu suina piu lana, nang taw nang nac nunc khang dinclou nimei instruction sw nimei tei Ravguangc zaeng khou tiilou bammei tuang ngam hei piu thau tho tw tuang the. Nangniw rui na khumei, ndaihmei, kaimei, kumei guay nangniw rui na lungc towlou kanmei tei nangniw khou nai the. Mei ru khou twna si gay, nangniw taw nac nunc lau nunc khang gay nimei lasot, gay nimei tuang taanv, taanc lian nimei, nchamlou nimei, instruction swlou nimei tuang hei Ravguangc rui na charynmei tuang ningting wisdom hei nangniw khou tiilou tuang di the. Mei tei ai thu guan sw guan thaeng ramh ni sw ta thay mak khe, ramhmei khe twna kairey rey bam riu. Ravguangc rui nangniw khang ni pumtan ningting tiiloumei tei katham kathana, piuna, suaihiam gayna lou tawmei nunc sw o twmei hei nangniw khou ni kum salou tuang the. Gay the, kaluaina salou nimei hei Joel rui na tu neih khat ramna neih khat asat mak nga, mi hei guang puni the de twna salou kan tuang e. Peter rui na kau damei thu guang tanglou bam the. Kathau kakhou kakhou zana katham mak piu tho. Ravguangc tuang lat hei gaychamv hei kakun kakuai khou dinc thau tho. Nang chana puna khat khat kakhou mi tuang pumtan suaihiam hei piuna, aniu khat le khat khou sak kazakna neihlouna, bumaengh tuang panty khou ni mbu thau, Ravguangc tuang guangcdic kasiam khou ni mbu thauna lungc thu de twna tiiloumei tuang di the. Nkhamhpui tingmik twmei kin tau the. Aniu lungc bammei ganv nei the. Guang punimei ganv ramh mak khe twmei ta kaluaina kum salou ni the. Nkhamhmei ganv khou amung nung mak khe, nzianmei akai nac nunc nangniw hei. Aniu sai nunc rui na thay mak nga, aniu puipu nunc rui, aniu poupei rui na thay mak nangniw alau nunc tabui tabui na sa bam khatni nuh e. Tiki thu ai alau bam khwan sini Ravguangc rui nzianmei nac nunc the. Ai hei kungmei kaipat re, suaihiam kiu the, mei ru khou ngamv tiilou da re. Mi hei ai piu suina piu ni de, dauna piu ni de. Ping raumei tuang maeng ai piu gu ni the twmei tuang swn hei nangniw nai o. Guang ta the, ai khamhmei ti the na salou tuang di the, khat na khat salouna nimlou puni the, lum the nangniw nam ning ta gay khang the. Ecclesiastes khou nkhapu dilou nunc ta ni salou kan e, aniu hei kaganv kaganv nai e, puatmei ganv nai, theihmei ganv nai, alau ganv nai, chabuan ganv nai, ganvthau ganv nai. Nangniw alau sw tan tan ni tuang ramh mak ge. Khatni mi tuang pumtan hang nangniw khou nai tan tan ni tuang ramh mak ge. Nangniw hei tau hei nangniw khou kadai swna mi tuang pumtan hei mi guayna pang nung sw se kadai swna nangniw khou prophecy swmei tuang, hei tuang ngamv sa kai kamei tuang ngamv hei nangniw khou nai the. Tiki asat mak nangniw hei khou sw, chabuan sw ta pun the. Chabuan ganv swmei ganv khou ntau nai bammei tuang pumtan kani nai kani ki tu, katuang effectiveness pumtan tu anau kai kani di the. Tiki nangniw chabuan sw thau da rap tu khou tu ndau mang manmei tu rui na nangniw pumtan sw ta puni the. Mi tuang nangniw khou sw guan thau kai da ri the, mang manmei tuang ta ni kumna hei tu rui na katu sw dana nai puni. Baihmei tuang ngamv pak ni nai bam puni de ki tu katu swna tu nangniw tingkum kalaimei theilayna kumna kalai kalai puni. Tiki aniu khang tau nai bammei prophecy, vision dinc mak gaymei nunc tu permanent nai nzur tuang ni. Hei ta ni kakhan khang nai e. Tamui kai rap khou rap tingkum ruh hu han sw bammei tan tau si sw bam dia, kan sa tho. Hei ta ha khang ngamv mak kiu, tum kiu Ravguangc tuang lat le chanaimei ta ni kakum kaganv nai de hei, tiiloumei tuang ngamv, gift, kaipat hei nai tan tan mak ge. Mei tuang tingkum kalaimei theilayna, meic panty kalai thei, mei theilayna, hei tuang ngamv kaipat hei ni kumna kalai kalai mbu ku, mbu kumei tei, sei tuang paro khou rui na howmei tei salou tuang e. Heikumhmei zaeng khou rui nangniw alau tang thiammei ganv khou nai bammei tuang ngamv hei sinsw chuyna sin tho. Kalam kiu thu mi hei kaganv kathuic nangniw khou nai lak ge. Nai sini pumtan ta anaw kai kani de, chabuan nangniw guan kani the. Kalam kiu thu baihmei tuang kaipat rui na lin dat kani tina, mei tuang kumna mathangc mathangc ku puni. Kumna zaeng nai bammei tuang ganv khou ta piu chuyna piulou tho. Aniu ni lou chuyna loulou khou, alau thiam thay de tina, aniu rui na lou kaimei tuang sw mak nga, kaniw rui na sa pat khou mang mang king mang mang a tabui tuang lat sw ni twna louna, aniu hei nzianmei le swna chakhwang alau bam sini chakhwang swna aniu khat khat ta khat khat tuang ngamv ta thay lana lou pw khou aniu gay tw rana ku puni the twmei hei salouna tang kani the. Ravguangc rui na suaihiam gay di tiiloumei sw puni diu. Bumaengh rui na buna kasu haplou puni tho. Aniu rui na ariu ta maksan Ravguangc gaymei rui na zuaylou puni tho. Jisu Khrista zaeng khou rui